Mga proyekto at serbisyo ng gobyerno. Ito yung kanyang mensahe sa Barangay Ipil at Danao sa ginawang People's Day Year 3. Pakinggan natin si Ace Barbers kung binanggit ba niya kung ano ang kanyang solusyon sa ginawang panggugulo sa grupo ng Federal Tribal Government ng Surigao City. Alam naman natin na itong si Ace Barbers, hawak niya ang distrito ng Surigao del Norte. Taga Surigao itong si Ace Barbers. Pakinggan natin. Ini na programa, mga kaigsuonan, usa ka guwapo nga programa na diin dinhi ninyo makita sa administrasyon ni Governor Lyndon ug ni Mayor Paul na ang gobyerno amo'y miduol sa katawhan. Di ba? Sa una, mokadto kamo didto sa City Health, magplite pa mo ng tricycle. Kung dili ka, mosakay mo ng ining multicab. Magbayad pa mo para makaabot kamo didto. Di ba? Kuman, tagdaya nan ato administrasyon ang serbisyo sa inyo mismo barangay, sa inyo mismo tugkaran dinhi sa barangay sa Ipil. Palakpakan nato ini na programa. Waya pa'y nakahimo ini, kun dili ini na administrasyon. Ako lamang gihapon gusto isulti kay ako isip taga Surigao City, nalipay ko na adunay programa sama niini. Di ba? Kasagaran moduol sa ako opisina, mao na, "Sir, tabangi kami kay magpatambay mi sa ini. Sir, tabangi kami kay mokadto mi didto sa ospital, way amo pamliti. Sir, tabangi kami kay amo ini, amo yaon." Ini kuman, ang gobyerno na mismo amo'y miduol sa katawhan. Di ba kung gwapo daw na klase na program?